अरे मात पिता को सुमिरन करे मेरे भैया। हाँ, मात पिता को सुमिरन करे मेरे भैया, कोई गुरु को शीश नवाई जी। देवी तो सुमिरे हिंगलाज की मेरी मैया। हाँ, देवी तो सुमिरे हिंगलाज की मेरी मैया, कोई राखो सभा में मेरो मान जी। अरे हनुमत लेके ध्वजा संग में महारानी, कोई लांगुर बीर तेरे संग जी। अरे एक दिन टेरो नल राजा ने मेरी दुर्गा, कोई मारे थे राक्षस राज जी। अरे एक दिन टेरो मैया पंडबा मेरी मैया, कोई कौरव देह नसाई जी। अरे एक दिन टेरो मैया पांडवा मेरी मैया, कोई कौरव देह नसाई जी। आस तुम्हारी मोई भगवती मेरी अबला, आस तुम्हारी मोई भगवती मेरी मैया, कोई राखो विनय को तुम मान जी। हाँ भैया, आज हम आप लोगों को बहुत पुरानी कहानी के तरफ लेकर के चल रहे हैं। जैसे कि जनता की मांगें हमारे पास में आई, ये नाई और ब्राह्मण का किस्सा, उसमें से एक कड़ी हम आपके समक्ष लेकर के चल रहे हैं। तो आ जाइए दोस्तों। एक बार घासीराम पंडित जी ने नाई से ये कहा, भैया, बुलाकी दास नाई से कहा, हम और तुम गंगा स्नान करने चलेंगे। और नाऊ ने जब गंगा स्नान की बात सुनी, सो सोचन लगो, न जाएं तो ज्यादा ही बढ़िया है। बोलो, पंडित जी, हम चलबे को तो तैयार हैं, नाहीं तो नाहीं कर रहे। सबसे पहले हम अपनी नाइन से बात कर लें। बोले, पूछ लो। अब नाई जो हतो सो नाइन के पास में पहुँचो, बोलो, हमें पंडित जी गंगा स्नान करावे को लिवाए जा रहे और हमारो जाएबे को विचार नाय। नाइन बोली, देखो, पहली बात तो कहूँ, तुम जाओ मती, और अगर जाएबे को इरादा है तो घरे बाली बच्चन के लिए दाने धरे जाओ और जानवरन के लिए जो है सब दाने घास धरे जाओ, और ताके बाद में चाहे जाँ मरियो जाए, हमें कोई मतलब नाय। सो नाई जो हतो पंडित जी के पास में पहुँचो, उनने जितनी चीज बताई, सो उनने पंडित जी का बताई, सो उनने उन्हें उतनी चीज दई। और देन के बाद में चलन को तैयार भए। सो नाऊ जो हतो सो बड़ा चालाक हतो। बोलो, पंडित जी, हम चलबे को तैयार हैं, लेकिन एक बात है। बोले, कहा? तो नाई बोलो, कोई प्रश्न जो पूछे मार्ग में, नाई बोला, कोई प्रश्न जो पूछे मार्ग में, तो उत्तर साफ बताना है। और सही जवाब मिलो नहीं हमको, वापस मोई हुईं आना है। नाई बोलो, हम चलन को मना नहीं करते। अगर हमने तुमसे कोई मार्ग में प्रश्न किया और तुमने बाको जवाब नहीं दे पाओ, तो हम वहीं से लौट आएं। पंडित बोले मति फिक्र करो, तू साथ हमारे चल भाई। और नाई ने नाई कोई देर करी, चली बेकी लाग लगाई है। घोड़ा पे दोनों भय सवार, आगे की सीध लगाई है। और धीरे धीरे डगरत भय एक शहर में पहुँचे आई है। दोनों घोड़ा पे सवार भए और एक शहर में जाइके पहुँचे, तो उन्हें रात हुई गई। तो पंडित जी ने कही, लला नाई, अब ऐसो करो, अब तो रात हुई गई, अब यहीं रुकेंगे, सवेरे चलेंगे। अब तासे तुम ऐसो करो, जाओ, बाजार को हुई आवो और घोड़ा के लिए दाना घास लेके आओ और हमारे लिए लेके आओ, भोजन बनाओ, खाएंगे और ताके बाद सवेरे चलेंगे। सो नाई ने जब पंडित जी की इतनी बात सुनी, सो देर नाई करी कि इतनी सुन करके चल दीनो नाई, देर पल की ना उसने लगाई। इतनी सुन करके चल दीनो नाई, देर पल की ना उसने लगाई। नाई ने जब इतनी बात सुनी तो भज दो। अब बाजार में जाए के पहुँचो तो चीज तुनका तो बाने कुछ नाहीं खरीदो। अब घूमन लगो दूसरे चक्कर में, जब सोचन लगो कोई ऐसो हमें प्रश्न मिल जाए, जाको उत्तर जे न दे पाएं, हम लौटि जाएं। अब नाई जो है तो भैया आगे बढ़ के नाई गलियन में चलो झट, चारों ओर निहारो है। एक आगे बढ़ के लखो बाने, एक कुमर ने नाग को डारो है। नाई आगे गलियन में चलो, चीज तो बाने कछु नहीं खरीदी। अब आगे गलियन में चलो तो का देखो कि एक लड़का जो हतो वो गले में नांग को डारे और रोए रोए ज बात कह रहो, मरि गई, कुछ कह के न गई। सोची थी मन में और बात, ना मेरे मन की आज भई, मेरी प्राणन प्यारी नारी तू मरी गई है, नाई कछु कही के गई। मेरी प्राणन प्यारी नारी तू मरी गई है, नाई कछु कही के गई। नाऊ जब आगे गलियन में चलो, बाने देखो एक लड़का गले में नांग को डारे है और रोई रहो है कि मर गई, कुछ कही के नहीं गई। नाई सोचन लगो जो प्रश्न बहुत बढ़िया मिलो। पंडित के बाप लों जाको उत्तर नहीं दे पाई और हम घरे चले जाई हैं। अब नाई जल्दी-बल्दी जैसे कुछ सामान खरीदो सो खरीदो और आए धद्दो। बोले, हम तो जात। बोले, कहाँ जात? बोले, घरे जात। पंडित जी बोले, घरे जात? अरे, काय को घरे जात, कम से कम बात तो बताओ। बोले, हमने तुमसे ज कही हती, अगर हमने कोई मार्ग में प्रश्न करो और तुमने बाको उत्तर ना दे पाओ, तो हम वहीं से लौट जाएँ। और तासे जो खाइयो सो खाई लियो, और न खाइयो तो लंगे पर रहियो भैया, हम तो चले, क्योंकि हम जो प्रश्न लेके आए हैं, वाको उत्तर तुम तो तुम्हारे बापों को वो नहीं दे पाई। पंडित जी बोले, हियाँ बैठो, सबसे पहले घोड़ा के लिए दाना घास खवाओ और फिर भोजन बनाओ हमारे लिए, हमें खवाओ, तुम खाओ, और ताके बाद में जा बैठो, तुम्हें बताइए। अब नाई ने जल्दी-बल्दी घोड़ा को दाना घास खवाओ और पंडित जी को भोजन बनाए खवाओ। अब पंडित जी ने कही, लला, अब ऐसो करो, अब आसन लगाए के यहाँ सामने बैठो। अब बताओ, तुम्हारो का प्रश्न है? सो नाई दोनों हाथ जोड़ के बोलो, महाराज, दो कर जोरे हाथ, सुनो अरदास अरज एक मेरी।एक लड़का देखो शहर में, बक गले में नागिन कारी। एक लड़का देखो शहर में, बाके गले में नागिन कारी। नाऊ बोलो, पंडित जी, हमने एक शहर में लड़का देखो, वो नागिन को लेके रोए रहो है। और वो क्यों रो रहा है, ये बात हमें बताओ। और बोला, नागिन को लेके क्यों रोई रहो है, देऊ हमें समझाई। कही रो बारंबार रोई धिक्कारी, रोई कह प्यारी, रोई कह प्यारी। नागिन को लेके क्यों रोए रहो है, देऊ हमें समझाई। बोलो, हमने आँखिन से ज बात देखी कि एक लड़का शहर में घूम रहो, वो नांग को गले में डारे और रोई रहो। जाको जवाब का है? पंडित जी बोले, बताइए। अब पंडित जी नाई को प्रश्न को उत्तर देने को तैयार भए। बोले, देखो लला नाई, एक राज्य में एक राजा रहता था और उसके कोई संतान नहीं थी। जब संतान नहीं हुई तो वो बड़ा दुखी हुआ, सोचने लगा कि ऐसी ज़िंदगी से तो मर जाना अच्छा है। अपनी रानी से जाए के सलाह मिलाई, तो रानी ने जब महाराज को परेशान देखो, तो महाराज को खुश करने के लिए बाने एक झूठी बात कही। और बोली, महाराज, तुम बेमतलब में परेशान हो और हमारे गर्भ दिखाई पड़ रहो है। झूठी कही अपने पति को खुश करने के लिए। और बोली, चिंता मत करियो दुलारे, मेरे गर्भ के रहो दिखाई। चिंता मत करियो सैया रे, मेरे गर्भ के रहो दिखाई। मेरे घर में जनमे लाल रे, मेरे घर में जनमे गो लाल रे, बको लुंगी में ब्याहु रचाई। महाराज नारी ने पति समझायो है, झूठी पति से कही किनारो कैसे पाऊंगी। नारी बहु मन में दुखी भई, झूठी पति से कही, किनारो कैसे पाऊँगी। आज रानी ने अपने पति को खुश रखवे के लिए झूठी ज बात कही। गर्भ हतो नाय। पंडित जी बोले, लला नाई, गर्भ नाय हतो, लेकिन अपने पति को खुश रखवे के लिए रानी ने झूठी कही ज बात। अब धीरे-धीरे समय बीतन लगो और जब समय बीतो